Nɛr malä kɛ nhiam, bia kɛ mal kä Nuer Online TV channel. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ bä rɔ̱dan päl piny kɛ li̱eŋ ruac ɛmɛ. Jɔw ban liŋɛ, riɛk mi ci tuɔɔk kä kɛm Jɛwi kɛ jɔw dan ca lat. Bä jɔw mɛ bä jɛ nyuak yɛ kɛɛl kɛ kui̱ gatdä mi ca gɔp. Ɛni, canɛ jɛ thuk kɛɛl ɛn nɛmɛ. Mi ji̱ ram mi jadid kä Nuer Online TV channel. Go̱ri jɛn ɣöö ji̱n deri channel mɛ deri jɛ support, deri cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ jɛ. Na banɛ jɔw mɛ banɛ jɛ liŋ. Kɛ ɣöö dee kɔn ti̱ti̱, dee kɔn kɛ liŋ agɔaa, go̱ri jɛn ɣöö deri notification bell deri jɛ a tuany. Banɛ cuɔ̱ŋ mɛn dan lat kɔn gua̱a̱thɛ. Gat mi tekɛ pɛth 2 kärɔ̱diɛn ca jɛ kuar i̱ kɛmɛ kɛ Jɛwɛ. Jɛn dan banɛ kuɛn. Kärɔ̱diɛn ca lat wee nɛnɛ, ca gat mi tɔt kual. Gat Nuɛrɛ mi teni jɛn kɛ pɛth 2 kärɔ̱. Ca kual a ram mi kuec kɛ, kɛ cäŋ kä 29 kä pay 5, ruɔ̱n 2025. Kɛ thaa 9 kɛ wäär. Ca lat ni ɣöö ci manɛ ba̱ny duëël, cɛ ɣöö duëël mi dɔ̱diɛn lɛlɛ tekɛ kuak ti wëë thol la kuak gatkä. Tëë mi cɛ ɣöö wɛɛn wënɔ. Ɛn wanɛ mɔ, cɛ lɔ tekɛ ram mi ci rɔɔdɛ cuɔ̱t rɛy duëël, duëël ɛn ti gatdɛ tɔt thi̱n. Kä cuɛ gat cuɛ jɛ gɔp, luny man gatdɛ jɔk, kɛnɛ gatdɛ kɛnɛ jɛ jek. Ɛn gua̱th mɔ, cuɛ ɣöö dɔ̱ŋ ci man dɔɔnɛ jɛ ka̱n. Cuɛ jiɛɛn, cuɛ ɣöö kun man dɔɔnɛ gatdä. Kä cuɛ jɛ thiec jɛn ɣöö nɛ, ci gat ka̱n, ci man dɔɔnɛ jök ɛ gat ka̱n naŋ. Ɛn gua̱th mɔ cu lɔcdɛ cu wä lik. Ɛnɔnɔ, kä cu dun ɛ cua wak. Jɛn kɛc na raar. Cu ŋuɛ̈tni Nuɛɛr, cu kɛ kac raar, cu kɛ ben cäŋ. Cu kɛ jiök ɛn ɣöö ca gatdä ca jɛ naŋ kiɛ nyaatdä. Gatdä mɔ nyal, ɛ gat nyal. Cua nyaatdɛ, cua jɛ naŋ mi kui̱ckɛ. Ɛn wanɛ mɔ mi ci gatdi ben ɔ. Ɛn ɣöö riɛk tuɔɔk kä Jɛwɛ, Jɛwɛ kulɛ la block 13. Ɛn gua̱thdan ɛn ca lat ɣöö jɛn mɔ cɛ tuɔɔk thi̱n ɛnɔ, a block 13. Ɛn block 13 ɛmɔ cu ŋuɛ̈tni Nuɛɛr diaal, cu kac wi̱i̱ car wa gat wa jɛ go̱r. Cu na ti go̱r kädɛ, nɛy diaal, ŋuɛ̈tni diaal kɛ wäär, kɛ jɛn thaa 9 ɛmɔ, kɛ jɛn thaa, ya thaa 9 ɛmɔ, thaa 9 ɛmɔ tekɛ 30 kɛ jɔwdan ca lat. Gat kual kɛ jɛ kä block 13, kä zone A, kä Jɛwɛ. Ɛnɔnɔ. Mi ci na wee ca jɛ go̱r guänh diaal, ca jɛ jek. Ci na riŋ wanɛ mɔ, wä na gua̱th dɔ̱diɛn, go̱r kɛ jɛ thia̱a̱ŋ kɛ wäär. Ɛn wanɛ mɔ cua gat, cua jɛ wä jek, ci kuth ɛ na wä luäk. Cua gat cua wä jek ni kä zone 3, ala zone in diɔ̱ɔ̱diɛn. Zone 3 ɛmɔ, jɛn block 13. Block 13 kä zone 3. Block 13, zone A, kulɛ la zone 3, ɛ jɛn zone 3 ɛmɔ. Min ca lat. Wa jek ni kɛ thaa 11 mi tekɛ 30 bä. Ala ɣöö cɛ gat cɛ te ni kɛ tha̱a̱ŋ da̱ŋ 2 jɔ̱ɔ̱r go̱r kɛ jɛ. Yan na go̱r kɛ gua̱thdan ti thi̱n kä ca jɛ jek. Ɛnɔ, cua gat mɔ cua jɛ wä jek. Nɛmɛ ɛ riɛk kɛl mi di̱i̱t, diɛw jɛ cia thur cia nɛn kä thumbnail. Ɛnɔ, cɛ la̱th kä ŋa̱t dɛ. Kä thurɛ kɔ can go̱r gua̱th mɛn nyuɔth yɛ dɔ̱ŋ dee YouTube a wä lɛl. Ɛnɔnɔ, dee jɛ nyuɔth yɛ kɛ gua̱th tɔɔt ɛlɔ̱ŋ diɛw jɛ. Mi dɔ̱ŋ ci YouTube cɛ jɛ bi guic ɛn ɣöö mi jiääk. Ɛnɔnɔ. Okay, anyway, bia thurɛ bia lɛ nɛn. So, ɛ jɛn ni daan ci tuɔɔk, gat mɔ ca jek, ɛn ɛ tɛ lɔaac wä Kuoth Nhial kɛ ɣöö ca jɛ jek. Jek ca jek mɔ, ca yɛ yu kaman. Wa jek ni gua̱a̱r diɛn kä go̱rɛ jɛ kɛ tha̱a̱n 2 cua yɛ kulɛ wä jek. Gaar kɔn Nuɛɛr can tekɛ riɛk. Ram mi dee wä naŋ ni gatdɔ, wëë gatdɔ jɛ kual kä gua̱ndɛ kä bɛ naŋ. Ɛnɔ, diɛw jɛ gatdɔ gua̱a̱th ni cɛ ba̱ny piny, kä wëë gat diɛw jɛ dɔ̱ŋ cɛ wiɛ. Wa jek ni jɛn wi̱nɛ mi, thilɛ detail ya lat kɛ ram dan kual gat. Duno jɛn dan ci tuɔɔk nɔnɔ. Ram dan kual gat kan ciötdɛ kan lat. Bɛ ram dan ca thur kä thurɛ, ɛ dhɔl. I want to show, dee nyuɔth yɛ la thuɔ̱k. Cause gɔaa tɔ bia thur dee bia jɛ nɛn. Okay. Wait for me a minute. Na bɛ gɔr nɔ bɛ jɛ nyuɔth yɛ thur dee. Bia jɛ kulɛ nɛn. Okay. Jɛn a gat mi tɔt ɛlɔ̱ŋ ci ŋa̱t. Ci ram mi di̱i̱t. Ɛnɔ, cakɛ thur kɛnɛ dhol kɛl, ɛla, I don't know, mi jɛn dhol dan ɛn dɔ̱ŋ ku gat kuɔl kual kiɛ ram